ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓚ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓪꓴꓻ ꓙ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓛꓬ ꓬꓲ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓴ ꓡꓲ ꓣꓱꓽ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓐꓷ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓢ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓚ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓘꓶꓻ ꓓꓰ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓷˍ꓿ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓡꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓙ ꓟꓸ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓠꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓵꓽ ꓠꓯ ꓕꓻ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓛꓬ ꓒ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓖꓶ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓠꓽ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓟꓵꓽ ꓠꓯ ꓕꓻ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓜꓴꓻ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓘꓶꓻ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓟꓬꓽ ꓒꓬꓱ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓵꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓵꓹ ꓫꓵꓽ ꓟꓵꓽ ꓔꓬ ꓐꓷ꓿ ꓮꓽ ꓚꓬꓹ ꓐꓲ ꓐꓬꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓔꓲ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓢꓶꓹ ꓢꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓔꓯꓹ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓘꓶꓻ ꓢꓶ ꓢꓷ ꓡꓶ ꓢꓶ ꓛꓱꓼ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓟꓯꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓚꓱꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓯꓹ ꓟ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓝꓸ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓷ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓽ ꓐꓷˍ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓒꓬꓱ ꓚꓬꓹ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓐꓷ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓘꓹ-ꓡꓲ-ꓐ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓫꓴꓸ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓟꓵꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓟꓲ ꓓꓯ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓡ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓖꓰ ꓢꓴ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓯꓼ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓯꓼ ꓠꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓠꓯꓹ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓟꓽ ꓘꓵ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓐꓴ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓙꓬꓽ ꓫꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓔꓯ ꓦꓬꓼ ꓡꓱꓸ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓗꓷ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯꓼ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓫꓬꓻ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓙꓱꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓫꓵꓻ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓬꓻ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓓꓻ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓯꓼ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓧꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓖꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓡ ꓓꓴ ꓫꓬꓼ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓐꓰ ꓮ-ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓳꓹ ꓔꓳ ꓡꓳ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓑꓸ ꓫꓬꓼ ꓕꓱ ꓔꓶ ꓠꓽ ꓥ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓪꓽ ꓟꓵ ꓠꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓓꓻ ꓓꓶꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓬꓼ ꓝꓮꓲ ꓥ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓠꓲ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓐꓷ꓿ ꓪ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓟꓵꓽ ꓠꓯ ꓕ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓴ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓞꓲ ꓣꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓫꓬꓼ ꓐꓷ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓐꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥꓶˍ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓔꓯꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓡꓱꓸꓼ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓟꓵꓽ ꓠꓯ ꓕ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓞꓲ ꓣꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓠꓻ ꓓꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓸ ꓠꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓖꓰ ꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓴ-ꓫꓴˍ ꓐꓰ ꓘꓹ-ꓡꓲ-ꓐ ꓔꓯ ꓠꓯꓼ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓫꓵꓻ ꓝꓲ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓘꓶꓸ ꓠꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓔ ꓛꓲ ꓓꓵꓽ ꓖꓶ ꓪ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓣꓴ-ꓫꓴˍ ꓔꓯ ꓘꓹ-ꓡꓲ-ꓐ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓕꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳꓽ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳꓽ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ 18 ꓕꓱ 7 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓳ ꓦ ꓥ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓱꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓡꓱꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓱꓸ ꓗꓷ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓦꓴ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓠꓴˍ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓣꓳꓽ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓱꓸ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓡꓱꓸ ꓗꓷ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓙ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓱꓸ ꓗꓷ ꓐꓷˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓛꓬ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓘꓹ-ꓡꓲ-ꓐ ꓣꓳ ꓫꓴ ꓔꓯ ꓘꓹ ꓠꓽ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓲ ꓝꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓪ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓡꓱꓸ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿